ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်း ၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းလႄႈ ၽူႈပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်း ၼႂ်းၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 2 လိူၼ် 9 2025 ၼႂ်းဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ တေဢဝ်တင်းႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ပၢင်တိုၵ်းၼႂ်းထုင်ႉၼွင်ပိင် ယင်းပႆႇယဵၼ် ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးပၢင်တိုၵ်း ၼပ်ႉႁူဝ်မိုၼ်ႇ တိုၵ်ႉလူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ် ယႃႈယႃလႄႈ ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ် ၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်းသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA တိုၵ်ႉသိုပ်ႇပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ႁိမ်းထုင်ႉၼွင်ပိင် ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးယူႇလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႃႇ 20 ဝၢၼ်ႈပၢႆ လႆႈၶၢႆႉဢွၵ်ႇၵႂႃႇယူႇဝႆႉ တၢင်းဝၢၼ်ႈပုင်ႇဝူဝ်း ႁၢႆးၵုၺ် ၼမ်ႉႁၢင်ႈၶိူင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁိုင်ၶၢဝ်းတၢင်း 2 ဝူင်ႈပၢႆ ယၢမ်းလဵဝ် လူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ်ဝႆႉ ထႅင်ႈမႃးမႂ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်း 10,000 ၵေႃႉပၢႆ ၸိူဝ်းပၢႆႈၽေးပၢင်တိုၵ်းဝႆႉၼၼ်ႉ ယၢမ်းလဵဝ် လူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ် ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ် ၶိူင်ႈယႃႈယႃ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး တွၼ်ႈတႃႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႄႈ ၼၢင်းယိင်း ၸႂ်ႉတိုဝ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ၶိူင်ႈၸႂ်ႉတိုဝ်းၼၢင်းယိင်း ၽႃႈဢွမ်ႇ ႁူဝ်လိူၼ်လႄႈ ၶိူင်ႈၸႂ်ႉသုၼ်ႇတူဝ် ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ် ၵမ်ႉၸွႆႈၵူၼ်းပၢႆႈၽေးပၢင်တိုၵ်း လၢတ်ႈၼႄ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးၶဝ် လူဝ်ႇတၢင်းၵမ်ႉၸွႆႈယႃႈယႃလႄႈ ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ် ၽႃႈယၢင်သၢပ်ႇ ပုင်းၼမ်ႉ ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၵိုင်းၵၢင်း လႆႈပၢႆႈမႃးလႄႈ ဢမ်ႇတၼ်းလႆႈ ဢဝ်ၽႃႈႁူမ်ႇၶူဝ်းၼွၼ်းမႃး သဵၼ်ႈတၢင်းပၢႆႈၵႂႃႇမႃးၵေႃႈ ၺႃးဢိုတ်းဝႆႉလႄႈ တေသိုဝ်ႉဢဝ် ဢၼ်မႂ်ႇမႂ်ႇၵေႃႈ ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇႁႅင်းၼႃႇ။ ပၢင်တိုၵ်းတႄႉ တိုၵ်ႉပဵၼ်ယူႇ ႁိမ်းႁွမ်းၼွင်ပိင် သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ထူဝ်းသိုၵ်းၵႂႃႇတၢင်း ၸၶႅၼ်းပႃႇ ၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈပၢင်တိုၵ်းၼႆႉသေ ၽၢႆႇသိုဝ်ႇၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶေႃႇမသျိၼ်းသိုၵ်း ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇပဵၼ်ပၢမ်းၵၢၼ်ဝႆႉ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ဢေႃးၵၢတ်ႉၼၼ်ႉဝႃႈ တႄႇဝၼ်းထီႉ 19 တေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 29 ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်းသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ႁိုင်ယူႇၶၢဝ်းတၢင်း 12 ဝၼ်း ၼႂ်းထုင်ႉၼွင်ပိင် ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်း ႁူၺ်ႈၵိုတ်ႈလႄႈ ႁိမ်းၶူဝ်ၵိုတ်ႈ လူင်ၼၼ်ႉ တႃႇ 47 ပွၵ်ႈ တီႉၺွပ်းလႆႈ ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸေးသႅၼ်း 23 လဝ်း ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈတႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တေဢဝ်ႁႅင်းၵူၼ်းသိုၵ်း ႁႅင်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ ထူဝ်းသိုၵ်း ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး လႆႈၼႆလီၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶတ်းၸႂ်မူၼ်ႉမႄးၶိုၼ်း သဵၼ်ႈတၢင်းလႄႈ ၶူဝ်ၼႂ်းၵိုတ်ႈ ဢၼ်လူႉၵွႆဝႆႉ ယွၼ်ႉပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၽၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်းသိုၵ်းတဢၢင်း ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ဝႆႉ တီႈဝၢၼ်ႈပၢင်တိုင် ယၢၼ်ၵႆၵၼ်တင်းဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး မွၵ်ႈ 15 လၵ်းၼၼ်ႉ ယူႇၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းယူႇသဝ်းၸွမ်းဝၢၼ်ႈၸွမ်းပွၵ်ႉ ၼႂ်းဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းလူင် မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼၼ်ႉ လႆႈငိူင်ႉၵႂႃႇယူႇသဝ်းဝႆႉ တၢင်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႉၸွႆႈထႅမ် ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးပၢင်တိုၵ်း လၢတ်ႈၼႄ တီႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ တိုၵ်ႉပဵၼ် တၢင်းပၢင်တိုင် သဵင်ၵွင်ႈသဵင်မၢၵ်ႇလူင်တႄႉ လႆႈငိၼ်းထိုင်တၢင်း ၸၶၼ်းတႃႇၼၼ်ႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၵႂႃႇတၢင်းဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၵႂႃႇတၢင်းလႃႈသဵဝ်ႈ မီးႁဵင်ပၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 29 သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်း လမ်းလိမ်း ယိုဝ်းၵွင်ႈလူင်သႂ်ႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၽၢႆႇပုၼ်ႉႁူၺ်ႈၵိုတ်ႈလႄႈ ၵူၼ်းၸၢႆး ဢႃႇယု 51 ပီ တိူဝ်ႉမၢတ်ႇၵႂႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈ။ ထိုင်မႃးယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ် တိုၵ်းပွႆႇမၢၵ်ႇလူင်သႂ်ႇထႅင်ႈ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈပၢင်သပ်းတေႇ ႁိမ်းဝဵင်းမိူင်းလူင် ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ ထႅင်ႈသီႇလုၵ်ႈလႄႈ တိူဝ်ႉၺႃးၼၢႆးၶၢဝ် လူႉလွၼ်ႇၵႂႃႇၼိုင်ႈပႃး ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼၢင်းယိင်းလူႉတၢႆၵႂႃႇသွင်ၵေႃႉ ၵူၼ်းမိူင်းမၢတ်ႇၸဵပ်းၵႂႃႇ ၸွမ်းႁူၵ်းၵေႃႉၼႆယဝ်ႉ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ဢေႃးၵၢတ်ႉ ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ် တိုၵ်းပွႆႇမၢၵ်ႇလူင်သႂ်ႇ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႃးၶေႃ ထႅင်ႈသွင်လုၵ်ႈ တိူဝ်ႉၺႃးႁိူၼ်းၵူၼ်းလူႉၵႂႃႇ သီႇလင် ဝႃႈၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်း ၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းလႄႈ ၽူႈပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။